وہ بھائی ادھر کھڑا ہوا ہے، پلی طرف کھڑا ہے، یہ کیمرہ والا، وہ پلی طرف۔ یہ ویڈیو بناؤ نا۔ ہاں جی۔ کیمرہ والا، ہاں، کیمرہ والا۔ ارے، پلاسٹک ءِ چیرا ہمیشہ پہ کے۔ آہ، چھی۔ نہ، مناسب نہیں۔ کیا زیادہ ہو جاتے ہیں۔ ڈھیلا کرو، ڈھیلا کرو، یہ اس طرف آئے گا، صحیح ہوئے گا۔ وہ رسی چھوٹا، وہ بعد میں باندھ دے گا۔ ادھر سے باندھ دو، بس اپنے آپ ہی آئے گا۔ رائیونڈ پنڈال میں بارش کی، ادھر گرے گا نہیں، ادھر گرے گا۔ بارش شروع ہو گیا رائیونڈ۔ بلے بابا، نیکی کا زمانہ نہیں ہے۔ میر صاحب، وہ رسی چھوٹا ہے۔ آ مردم بیچارہ پلاسٹک ءِ تہ پھرتا تھا۔ ماشاءاللہ، پنڈال ءِ سرا ہور ءِ موسم زبردست چلگا ایں۔ واجہ جدی سامان بستگا، ماشاءاللہ، پیکا۔ پڑی آپ ہی ماں۔ پالا چاپر نیچے گئے۔ سیف اللہ۔ بھائی سیف اللہ۔ سیف اللہ۔